Chiwach alaq, pa ix k'o wi chiwucho, pa ri chak, ri nub'i' in e Mateo Ajualip. Wa'ij kinya pan chi reta'maxik che alaq ri usuk' ucholaj ri wayeb', ma ri qati'qamam rike xikya kanoq jun cholb'al ij ri ub'i' Ab'. Wa jun cholb'al ij Ab', pa k'isb'al re k'o wo'ob' ij ri ub'i' wayeb'. Sa' uchak le wayeb', ri qati'qamam rike xikya kanoq wayeb', e utz oj qaqa'an ch'ob'onik sa' utz xaqa'no y sa' na utz taj xaqa'an chupa ri qak'aslemal. Wa'ij kab'ij pan che alaq chi rajwaxik kikoj retal, kikoj kixok il che wa wayeb', ma wa' kuya reta'maxik chqe sa' utz qaq'an chupa qak'aslemal, sa' utzukuxik jun chom k'aslemal, sa' utzukuxik ri tz'aqatil chupa qacho. Ruma la' kab'ij pan che alaq, ri wo'ob' ij utz qaq'an jos'inik chupa ri qacho, chupa ri qachak, chupa ri qakomon, jay chi rajwaxik qaq'an molb'al ib', ma jela' qaqach'ob'o sa' kajwax chqe chupa qak'aslemal, chupa ri qakomon. Ruma la', chi rajwaxik kixok il alaq che man wa wo'ob' ij wayeb' e nojib'al e pixb'anik kiyom kan ri qati'qamam. Jela' kinb'ij pan che alaq. Qachalal nipa kujitaqej, che jun iji qaya' pan reta'maxik chiwe jun tzij pixab', nub'i' in a Mateo Felipe Rodríguez. Che ij kinya reta'maxik jun nimalaj nojb'al, man qaqilo che ij jeqanaq loq jun nima'ij chqawach yoj uj mayab' winaq, man qaqilo y qati't qamam ike xkiya kanoq jun nimalaj cholb'al ij, kuya reta'maxik qab'inik, qasilab'ik, kuya reta'maxik qak'aslemal, xkijunamsaj uwach kajulew. Rumal ri che iji che kinya reta'maxik i cholb'al ij Ab', man qaqilo oj o chupam nima'ij wayeb'. Wayeb' are k'isb'al jo'ob' ij re kuch'ay utzam jun junab', re junab' ucha'n kaxlan tzij 365 días kub'ij, y je' uri le che ij kk'is i Ab' qaqilo. Cha' oxib' ij chik kk'isik y che ij rajwaxik uri qaqeta'maj wach usuk' i wayeb'. Wayeb' are jo'ob' ij uxlanb'al, are jo'ob' ij utz qaq'an tyoxinik, qaqatyoxij ronojel qawa, qab'inik, qasilab'ik, qatyoxij ni'pa qamer, qaqatyoxij ronojel ni'pa xya'taj chqe chupam qamuj qasok, xya'taj qaxim, ya'taj qaq'ob', ya'taj qak'um, ya'taj ronojel ni'pa kajwax chqe chupam qak'aslemal. Rumal ri' rajwaxik kiyak u'ij, rajwaxik che ij kikoj u'ij wayeb' uj o wi, are usuk' ucholaj qak'aslemal, are usuk', are uch'ayik utzam jun junab' tanchik, y che ij i jo'ob' jun ij uri' qab'ij che, qaqatz'onoj wach qaqaj, qaqata qak'aslemal, qaqata qab'inik, qaqata qasilab'ik, qaqata ronojel wach kajwax chupam qak'aslemal. Rumal ri' kinb'ij pan chiwe, ni'pa ix kitatb'ej ri' kiwilo ronojel, chikojo u'ij qawayeb', man are kuxtb'al natb'al ke qati't qamam, kuxtb'al xa qatz'onoj wach kajwax chqe, qaqatz'onoj qab'inik, qasilab'ik. Are usuk' ri' le, are ucholaj le kinojb'al qati't qamam re wayeb'. Un gusto de compartir este espacio. Mi nombre es Mateo Ajualip, soy técnico traductor y intérprete de la Comunidad Lingüística Achi. En este espacio quiero explicarles a ustedes el significado del wayeb'. Nuestros abuelos nos dejaron un calendario que marca el tiempo solar, que marca el inicio del tiempo solar, y para finalizar este calendario, pues existe un mes llamado wayeb'. El wayeb' se compone de 5 días, 5 días para agradecer, 5 días para pedir, 5 días para analizar lo bueno y lo malo que hemos hecho en la vida, 5 días para equilibrar nuestra energía, para pedir buena vida, para pedir útil existencia, 5 días para, pues, limpiar nuestro hogar, limpiar nuestra mente, organizar nuestras comunidades y ver qué necesitamos en el siguiente año. Vamos a finalizar el cargador 9 Iq' y vamos a iniciar el cargador 10 Kej. Entonces, hay que ver aquí vida, hay que ver aquí equilibrio, energía en nuestra vida. Entonces, nuestros abuelos dejaron 5 días de wayeb' para agradecer, para reflexionar, para entender qué necesitamos en la vida y lograr un equilibrio emocional, un equilibrio de la vida, un equilibrio de la comunidad y del trabajo. Utzij upixab' ri tinamit ch'a'tem Achi re ri K'ulb'il Yol Twitz Paxil.